انت۔ من پہ ہمے خاطر ءَ من یک سرودے کہ من نوشتہ و ایشا کوشش کرتا اوں کہ ایشا دے باز سادگ بنویسین، عام فہم بیت کہ ہر کہ توانیت ایشا ضبط کنت، بوانیت و گونڈ بیت و دگہ کمی ریتمی آگاہ کنندہ و نظامی و دفاعی داشتہ بیت۔ در عین حال مئے پیغام سول و صلاح گوں مئے جندا بیت و بخشش تاریخا بیت و سول و سلام گوں ہمراہ و ہمسایگان بیت کہ اما گوں دنیا جنگی ندارن، اما مروچی اگہ وتی آزاتی اگرن، اما گوں پارسیان سول کنن، گوں پنجابیان سول کنن، گوں آنداد و دہش کنن، کینگی شتروی ندارن و انچین چیز۔ و چون بلوچستان، سئے بلوچستان اما رسمی دارن و یک بلوچستان اگا روزیان دارن کہ تنک انت دگہ جاگان۔ ایشا من کرتا پہ ہمے ورنان کہ جنک و بچک ایشان یک جبہ انت و بوان انت۔ اے رنگ انت کہ اے نوکینے۔ بلوچن، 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 بلوچ، وتی راج و ملک ءِ یلین ماہ و روچ۔ اولینا بچک ءَ گوشن، دومینا جنک ءَ گوشن۔ گندے اولین کمے غور انت توار، گران انت توار، بچکین انت، دومین کہ کمکو کہ زیل بیت، ای جنکانی توار انت۔ و پدا بلوچن، بلوچن ادنا جنک ءَ گوشن کہ وتی قوم ءِ اما یلین ماہ و روچن، یلین ماہ و روچ ادنا کہ ماہ ہما نمایہ فیمن انت، ہما جنین زاگی انت، روچم کہ ہما مردین زاگی نشان دنت۔ مثلاً مردین زاگانی نام خورشید انت، جنین زاگانی ماہتاب انت، اے رنگی کہ ادنا جنو مرد ورنا کسانو مزن، وتی براس و گوار و وتی سنگتن۔ جنو مرد ورنا کسانو مزن، وتی براس و گوار و وتی سنگتن۔ پہ نام و میارا و ماتیں وطن، سرانا وتی بستگا ما کپن۔ سرانا وتی بستگا ما کپن۔ بلوچن، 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 بلوچ، وتی راج و ملک ءِ یلین ماہ و روچ، وتی راج و ملک ءِ یلین ماہ و روچ۔ بلوچانی کانوت و راج ءِ رواج، بلوچانی زند ءِ دوا و علاج، بلوچ ءِ تپاکی ءِ پاگ و پل، نبی ہچ برچ کسی باج و خراج، نبی ہچ کہ برچ کسی باج و خراج۔ بلوچن، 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 بلوچ، وتی راج و ملک ءِ یلین ماہ و روچ۔ بلوچ ءِ دل ءِ گرند و کوکار و جار، بلوچ ءِ ہموک جہد و گورزین سگار، بلوچ آجوئی انت و راج ءِ تپاک، بلوچ ءِ نشان انت و نام و توار، بلوچ ءِ نشان انت و نام و توار۔ بلوچن، بلوچ۔ پدا اے آخرین پیغام انت کہ مچیں جہان بی پہ شان و مراد، کہ ہم پل و ہم سائگا باد و شاد۔ بلوچ و بلوچانی ماتیں وطن، سلامت و سوبین و آزاد باد، سلامت و سوبین و آزاد باد۔ بلوچن، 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 بلوچ، وتی راج و ملک ءِ یلین ماہ و روچ۔ بلوچن، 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 بلوچ، وتی راج و ملک ءِ یلین ماہ و روچ۔ خب، اے ہم کوتاہ انت، گوں سازان من ایشا چی کرتہ اوں، ہمے کمتر شہ، چی انت، سازگ ءَ کمتر کنے، 2 دقیقہ بیت، 1 دقیقہ و کمتر، یک چیز کم شہ 2 دقیقہ بیت۔ و مناسب انت و ایشی تا من فکر کرتہ اوں کہ ہم کوتاہ بیت و ہم سادگ بیت و ہم آسان بیت و ہم پہ مچاں قابل درک بیت و پیغامے داشتہ بیت کہ مچیں جہان مردماں اما شادی و اما پہ ہچ کہ اسوت نہ اوں، مچ دنیا مردم شاد و گل و آزاد بینت۔ و پیشی کہ اما وقتی کہ وت وتی شادی و آزاتی ءَ لوٹن، پہ مچانی رواداری ءَ دارن۔ و در نہایت ہما بلوچ و بلوچانی ماتین وطن ءِ آزاتی ءَ لوٹن و سلامتی و سوبین بیگ و وتی آجوئی ءَ لوٹن۔ و گوں دگران ہم، پہ دگران ہم ہمے امیتواری ءَ دارن کہ مچ سلامت و آزاد و آباد بینت۔ سلامت بات ات لالا۔